रावजी फिल्म स्टूडियो रे सभी दर्शकां ने घणा मानूं राम राम सा। ओ इण बात रो तीसरो भाग है और अंतिम भाग है। ओ भाग आप लोगों ने किकर लागे, कमेंट करने बताई दीजो। अच्छो लागे तो वीडियो ने लाइक करजो, आगे भी शेयर करजो। और बहुत सारी एड़ी ज्ञान री बातां हुणने वास्ते रावजी फिल्म स्टूडियो चैनल आप लोग ज्यादा हूं ज्यादा सब्सक्राइब करो और बेल आइकन ऑन कर दो, जिणूं मैं बात अपलोड करां तो सबहूं पहला आप लोगों तक पहुंच सके। राणाराम जी सुणावे इण बात रो तीसरो भाग, ध्यान लगान सुणो सा। अब वो पियाळ रे माई जावे, पियाळ में बठे परमात्मा री कुदरत, बा नगरी राजा अर नागदेव री बणियोड़ी। वाह। अब बी नगरी माई सब आपरा रीति रिवाज, काम काज चले अर बाग बगीचो, बगीचा माई इणो डेरो दिराय दीनो। तो सेठ रो लड़को एक एक घड़ी लाख लाख रुपया री काटे। काटे है। और एक बाग रे माई और वो रहतो जको वो बाग में कांई करे, बाग बगीचा री सेवा करे। वाह। और सेठ रे अन बिण दोनां रे आपसरी में अच्छो मित्रता बण गई है। बेला जिणसे बांधिए धुर लग उतरे पार, भीड़ पड़िया बिरचे नहीं बे साई बरा संचिया। संचिया। हमेशा आदमी ने मित्रता बिणूं राखणी जको सुख और दुख में काम आवे। जी किनु। निज मित्री आगे नेस सुख दुख दोनूं दाखणा, कानो कदे न ले भीड़ पड़िया में भूरिया। वाह। निज मित्री आगे सुख री और दुख री बात बतावणी, तो वो कदी आपणूं कानो ले कोय नहीं। सेठ रे लड़का रे और बगीचा में रहवणिया रे दोनां रे अच्छो प्रेम। वाह। प्रेम बणगो, दोनों भाई हुवता रेवे। हां। और सेठ रो लड़को एक घड़ी लाख लाख री काढ़े। वाह। और अच्छी बिणी सेवा वे। अब वो जको नागदेव बठे रो राजा, अर बी नागदेव रे एक लड़की नाग किन्या। ओहो। बा भगवान महादेव जी री अच्छी भगती करी। हां। तो महादेव जी देवां में देव बड़ा महादेव। हां, सबसे। और भोळा देव। अच्छी सेवा करी, भगती करी और भगती रे आधार माथे एक महादेव जी कनूं एक मूंदड़ो बा ले गई है। बा लड़की मूंदड़ो ले लियो और बी मूंदड़ा में कांई वरदान, बी बींटी में जको मन में चावे कि भाई आ चीज म्हारे होणी चाहिजे, भाई परमात्मा म्हने पूरी। ओहो। मन इंछा पूरण करे और बा बींटी बी नाग किन्या ने भगवान दियोड़ी और बी नागदेव रे बा एक ही कन्या। वाह। अब सेठ रे लड़का रे 12 साल पूरा वे। वाह। और 3 दिन बाकी हा। ओहो। नागदेव पूरी बस्ती आपरी पहली गोपनीय भेळी करी। करी है। बस्ती ने बुलाऊ, मेल बुला और बेरा की बात करी कि भाई तीसरे दिन आपणे सेठ रे लड़का ने अठूं रवाने करणो है। तो आपणी नगरी रो कोई बीने भेद देला कोय नहीं। बा वातावरण कर दी कि भेद नी देणो और वो सेठ रो लड़को अठूं रवाने वेला और आपणे जको है नागदेव, इने अठी राख लां न इने धनमाल दे परा न लड़का ने अठूं रवाने कर देवां। बी सभा रे में वो बाग में रहतो और वो हरदम बठे कने ही रहतो और वो मित्री भाई हुवतो। वाह। तो बीने बस्ती रे माई कांई वातावरण ही कि जको नागदेव रे बा नाग किन्या और बिण कने सोने को मूंदड़ो और बो हो मूंदड़ो मन इंछा पूरण आळो। वाह। अब उण टेम रे माई वो बाग बगीचा रे माई पाछो जावे, मित्री रे कने जार बी भाई आगे बात करे। करी है। नागदेव रे घणी सौगंध दिरायोड़ी। वाह। पण वो परमात्मा माथे विश्वास। हां। के भाई ओ तो आदमी विश्वासी और सीधो सादो। वाह। पण इने पूछां, परीक्षा लेवां कि ओ अठूं तीसरे दिन रवाने वे जणा के चीज राजा कनूं मांगी और ओ के चीज इणां कनूं लेई। वाह। पूछियो रे धरम रा भाई, तू म्हारो अच्छो मित्री है। हां। तू तीसरे दिन अठूं रवाने वे। वाह। 12 साल आपां भेळा रिया। रिया। और आपां पिछले जलम में कोई एक बाड़ा रा जीव हा। हां। पण आ बता, तू रवाने वे जणा नागदेव थने कोई वस्तु दे या थने कोई सुपरत करी के बोल भाई, थने मांगे जको ई देऊं। हां। तो के चीज खरीदी अठूं और के चीज तू लेई इण कनूं? वाह। और सेठ रो लड़को देन बोलियो, मैं अठूं हीरा पन्ना अर माणक मोती, अच्छी कण की चीजां वे बे अठूं ले। हां, बे खरीद। बे चीजां इनाम दे तो मैं अठूं ले जाऊं। तो देन बोलियो, रे बे चीजां तो तू ले, पण अठूं तेरो गांव बड़ी दूर है। हां, गांव। और बीच रे माई थारे कोई मतलब चोर है, चकार है और बे तेरे कनूं खोस ले। ओ देन बोलियो, तो के लेवां? तो के मैं घणो ही भगवान हूं बेमुख हूं। हां। और मेरे नगरी री बात है, पण तू भी मेरो मित्र है, पण मेरे कहणूं तू एक यां करी, धनमाल तू लेजे मती। वाह। और नागदेव है। हां। और ई नागदेव रे एक पुत्री है। वाह। नाग किन्या नांव है और बिण हाथे तू ब्याव कर लेजे। तो सेठ रा लड़का तेरे बेड़ा पार हो जाए। वो लड़को देन बोलियो, तो बिण में इतो के गुण है? हां। जो बिण हाथे मैं ब्याव करूं। तो के बा भगवान महादेव जी री भगती करी और महादेव जी बिने एक मन इंछा पूरण आळो एक मूंदड़ो दियोड़ो है। दियोड़ो है। मन में चावे कि भाई म्हारे अठे हीरां रा ढिगला होणा चाहिए, तो ही हो जाए। तो हीरा पन्ना रा बिणे भंडार भरीजे। मन चाही चीज। और कोई भी चीज चावे, वो चीज मन इंछा पूरण करे, वो मूंदड़ो है। और सब जको कृपा बी मूंदड़े री है। वाह। सेठ रो लड़को कियो, ठीक है। अब उण टेम रे माई तीसरो दिन ऊगो, दिन ऊगता पाण बस्ती नगर सब भेळी होगी और सेठ रे लड़का ने बुलाय लीनो है। तो हमेशा भलो करियोड़ो वे बीने भगवान भलो ईज करे। सेठ रो लड़को बी सभा में गियो और नागदेव बोले के ले भाई सेठ रा लड़का, तू म्हारे लिए भगवान है। हां। अब तू कहे तो मैं तेरे हाथे हालने तैयार हूं। वाह। और तू म्हारी इंछा एक बात है कि भाई जको हीरा है, पन्ना, माणक मोती, कोई भी चीज लेवे और जको चीज लेवे जको ई तने मना को नहीं। और तू श्रीमुख हूं फुरमा और तेरी मन इंछा मैं पूरण करां। जणा सेठ रो लड़को कियो, सा वचन देवो, वचन देवो तो मैं चीज मांगूं, नी तो मैं चीज मांगूं नी। वाह। अब उण टेम रे माई देन बोलियो कि जा, तेरे मेरे बीचे राम धरम है और मांगी बा चीज थारी मन इंछा मैं पूरण करूं। सेठ रो लड़को देन बोलियो कि नागदेव, आपरे जको कन्या है और बी कन्या रे हाथे मैं ब्याव करणो। ओहो। तो मैं बिण हाथे ब्याव करणो चाहूं। वाह। ब्याव रो नांव लेता पाण नागदेव रो बाको फाट गया है। देखियो रे, एक ही तो कन्या है। हां। और बिणी सब आपणे कृपा है। वाह। और बिल्कुल ही आपणी नगरी में कोई भेद लाग गयो है। पण आपां बचनां में आयग्या और बचन हारवां को नहीं। चलो भाई सेठ रा लड़का, तेरी मन इंछा आपां पूरण करां और मेरी कन्या है, बा मैं आपने परणाई। अब उण टेम रे माई पुराणा जमाना री बात है और सेठ रे लड़का ने बा नाग किन्या रे हाथे ब्याव कराय दीनो है। बगीचा में आपरो डेरो, बी जगह मतलब बी बाई ने पुगाई दी और बठे बे रहणा स्टार्ट होया है। तो एक एक घड़ी बे लाख लाख री काढ़े। काढ़े। क्योंकि वो तो एक पियाळ, पियाळ रे में पियाळ रो राजा, राजा री नगरी और बिणगे सुख ही सुख, दुख कोई बात रो ई है कोई। 1 दिन रिया, 2 दिन, महीनो, 2 महीना हुया और नाग किन्या बोले, देन बोली, रे सेठ रा लड़का, तेरो घर है कि नी? हां। तो घर तो है। तो थूं पछे अठे बैठणो कांई फल मिले। अर आ नगरी मेरे पिता री नगरी है और ई नगरी में रहणा रो थारो अधिकार कोय नहीं। ताक कितु है तो चाहे झूंपड़ी वो, चाहे भली मकान वो। हो। और आप आपरे ठिकाणा माथे हखरो लागे। आदमी आपरी जगह माथे अच्छो लागे। लागे। और रहणा में अठे कोई फायदो हमें है को। हां, सार को नहीं। ओ सेठ रो लड़को देन बोलियो, नाग किन्या, क्यों चिंता करे? तेरे पिता री राजधानी है और बैठा आपां आराम हूं टाइम पास करां और। हां। अठे कोई चीज री कमी है को नहीं। जणा लड़की बोले कि देख मान कहणो, आप आप री माथे सब शेर वे। हाँ। सब दिन समान बराबर नहीं वे। हाँ, एक टाइम बराबर कोनी। और सब दिन बराबर नहीं वे और मेरे कहणो तू अठूं रवाने हो जाओ। तो अगर कोई तकलीफ कोनी, तकलीफ तो पड़ जावे। वाह। जणो सेठ रो लड़को माने को नहीं। नाग किन्या बोले कि वो हगी मो बाग है, और ई बाग रे मांई वो फलाणो मोटो दरखत है। वाह। और दरखत रे माथे हामी वो भूरो भाकर है, बी भाकर रे पहाड़ के मांयूं एक शेर आन इंगे बड़ रे हेटे हूतो। हूवे। दिन का नींद लेवे। ओहो। और बी बड़ रे माथे एक किरकांटियो रहतो। वाह। और वो किरकांटियो वो आवाज करतो देन बोलियो, रे शेर, आज आयो और आइंदे हूँ अठे आवणी जरूरत कोय नहीं, मना करतो भी नहीं। वो मना करी, मना करी जण शेर ने आवाज आई, शेर अठी उठी कानड़ा फड़फड़ाया। हाँ। शेर देन बोलियो, रे बेटो, आवाज कुण करे? हाँ। और दोबारे किरकांटियो आवाज करी रे, के देखे शेर, और मैं ऊपर पेड़ रे माथे बोलूं, आज आयो और आगे हूँ आयो तो मैं थारा पैंकड़ बोलाई देऊं। शेर बी ने देख मन में हंसो आयो। शेर देन बोलियो, रे बेटो, नेने मुंडे मोटी बात। पण चलो मैं इनूं कांई बात करां, शेर तो आपरो नींद ले 2 घंटा और 3 बजता पाण पाछो आपरो भूरे भाकर में जातो रियो है। दूसरो दिन हुयो, अर दिन उगता पाण पाछो 12-1 बजिया तावड़ो तपण ढूको और पाछो बी दरखत रे हेटे आपरो भळे आराम। हाँ, आखिरी बज गए। अभी आराम करे रामसार, बी टेम रे मांयो किरकांटियो और बोले। बोले। देन बोलियो, रे शेरड़ा, मैं काले पालियो, अर तू मानियो कोय नहीं, भळे आयग्यो। अर तू मान जा कहणो, और नहीं तो मैं थारा पैंकड़ बोलाई दूं। शेर देन बोलियो, रे नैनो के, अर बड़ा बड़ा शेर हूँ डरे, अर तू ऊपर बैठो बैठो धमकी देवे। हाका करे। अर मेरी हथळ मतलब तेरे सहन वे कोय नहीं। जिण मारग केसर बिया रज लागा तिणां, बे घास ऊबा सूकिया नहीं चरिया हिरणां। हिरणां। अरे भोळिया पंछी, अर मेरो नाम शेर है, अर तू छोटो जानवर है, तू थारो काम कर और मने छेड़णो काम है कोय नहीं। किरकांटियो देन बोलियो, रे शेरड़ा, अब तेरी मौत आयगी। जण दो बारी समझायो, वो नहीं मानियो, और तीसरी बार आयो, आवता पाण किरकांटियो एक मोटो छातो हो, इनो मतलब टांटियां रो। ओहो, टांटियां रो। मधमाखी वे, एड़ो एक छातो, और किरकांटियो मतलब वो शेर हूतो। ओहो। और बा डाळी ऊपरूं तोड़ परो लीजान हेजियो बी शेर के माथे वो छातो नाख दीना है। बाल बाल रे मांई बा माख्यां शेर ने काटणी चालू करी, शेर डाडियो। ओहो। शेर जाणियो रे किरकांटिया री फौज आई गई है। शेर पूंछ पादरो कर बी भाकरां में दौड़े और पहाड़ के मांई जावेर आवाज करे देन बोलियो, रे किरकांटिया, तेरी फौज है बा पाछी घेर लेजे। शेर देन बोलियो, रे आपूं मोटो है, सवा शेर है। हाँ। जणा उण टेम रे मांई सेठ रे लड़का ने बा नाग किन्या बोले कि देख सेठ रा लड़का, ओ हगई मो बाग है। और ई बाग रे मांई बो शेर आवतो और छोटो किरकांटियो ई जगह रे माथे बो ही सवा शेर हो। जो बी ने निवाण दीनो है। तो मारे कहणे रो मतलब है, तू अठे रहणा में कोई फायदो कोई नहीं। और आ नगरी छोड़, तू थारो जको देश अच्छो है, चाहे आंधी बाजे, तूफान आवे, चाहे भली बळती गर्मी, सर्दी केड़ी भी है, पण आप आप रो जगह माथे करो। रे, जणा केवे शेर ने शेर होवे, शेर ने सवा शेर मिले। अब वो सेठ रे लड़का रे समझ में आयगी, समझ में आवता पाण नागदेव रे आगे बात करी कि भाई, अब मैं मारे पाछा गाँव जाऊँ। हाँ। अब नाग किन्या ने और हाथे वो बिल्ली और कुत्ता ने ले हाथे और चारों जीव बा ले मिण बाहरले पाड़े आय गया है। अठने अपने देश रे मांई आ गर्मी और उण टेम में बळती चाले। चाले। बळती हूँ आकड़ां रा दूध हूके। हाँ, हाँ। और बा नाग किन्या पियाळ में रियोड़ी। रियोड़ी। शरीर मुमोलियो ज्यूं। और बळती बा सहन वे कोय नहीं। देन बोलियो, रे सेठ रा लड़का, और ई गर्मी में और बळती में मारूं पैदल चालीजे कोई नहीं। तो सेठ रो लड़को हंसियो, देन बोलियो, मैं पालिया न तने। हाँ, मना कि भाई वो तो होरा बैठा। और तेरे पिता री नगरी। हाँ। और अब पैदल नहीं चालीजे तो साधन मेरे कने है को नहीं। जण नाग किन्या बोले कि तू चिंता मत कर सेठ रा लड़का, और मेरे भगवान महादेव जी रो वचन है। हाँ। और मेरे कने आ है मन इंछा री मुंदड़ी। मुंदड़ी। आ मुंदड़ी हूँ अरदास करियो, ये मुंदड़ी, विवाण आवणो चाहिए सिंहासन। हाँ। और बी सिंहासन माथे बाण, और जठे वो सेठ रो लड़को कहवे, बठे मने लीजान उतार। दे दे। अब बी विमान में चारों जीव हाथे। वाह। सेठ बड़ो दयावान, तो कुत्ते और बिल्ली ने छोड़े को नहीं। भेळा जण से बांधिए, दुर्लंघ उतरे पार, भीड़ पड़ियां बिरचे नहीं, साहिब रा संचिया। आहा। अब बां ने जीवां ने भळे हाथे लिया। चारों जीव बी मांय बैठ परा और दियो फटकारो, बठूं रवाने हुए गया है। अब रामसा, रवाना हुया, बैता-बैता अर पंपापुर नगरी हूं थोड़ा उले कानी रिया और कने एक सपरा नदी चले। ओहो। सेठ रो लड़को कियो रे, घरे तो हालां को नहीं। तो आपां ईं नदी रे किनारे उतर, तो नदी रे किनारे रुक जावां। वाह। आ, ओ विमान नदी रे किनारे उतार लीनो। अब बी नदी रे किनारे विमान उतार और विमान रे मांयूं नीचा उतरिया। उतर परार विमान ने तो पाछो बठूं छुट्टी दे दीनी है। अब नदी रे किनारे बैठा, उण टेम रे मांय देन बोलियो, नागकन्या, और अब जको थारे जको ईं मनइंछा मूंदड़ो है, इने कै परान कोई आश्रम बणवा। वाह। अब नागकन्या मूंदड़ा ने अरदास करे और इकथंबियो एक महल, बो एक थंबा रे माथे बणवा दीनो है। अब ए चारों जीव बी महल में रहवण ढूका और बी महल के मांय रहवे, जठे मनइंछिया भोजन मंगावे। हां। अर बे आपरा भोजन जीमे, टाइम पास करे है। सुबे री टेम रे मांय महल रे कने घुमाई करे, ऐड़ो वो तरीको साधन बणियोड़ो और एक घड़ी बे लाख-लाख रुपया री काढ़े है। कर्म आपरा आपरे कने व्हे। हां। जिणे कर्म में सुख लिखियोड़ो व्हे तो वो सुख मिले। मिले। और कर्म में दुख लिखियोड़ो व्हे तो वो दुख मिले। ए एक घड़ी लाख री काढ़े और एक दिन रो ऐड़ो समाजोग, और आ नागकन्या, नागकन्या रे हाथे बठूं आयोड़ी हाथे एक दासी। दासी। नागकन्या देन बोली, "ए दासी, आज आपां हालां सपरा नदी रे किनारे और थोड़ी दूर घुमाई करण।" हां। हां, किनारे-किनारे। ए दोनूं घुमाई करण वास्ते नागकन्या और दोनूं आई। आई परीर बिण जगिया हाथ-पैर धोवे नदी रे किनारे। ओहो। और पग में एक ऐड़ी पगरखी पैरणे। ओहो। जको ऊपर होना-चांदी रा तार लागा। हां। हां, मोचड़ियां। मोचड़ियां। अब आ मोचड़ी इण प्रकार री मनइंछा बणायोड़ी, भगवान कनूं मंगायोड़ी। हां सा। बा पग में पैरण आळी जो बा एकदम पाणी रे मांय तिर गई है। पाणी में तिरे उण टेम रे में नागकन्या देन बोली, "ए दासी, और अब आ कळा पैदा हुई। हां, हां। तो हमें कळा व्हे। और आ मोचड़ी है, कोई न कोई गिरे कराई।" ए दोनूं ही बठूं पाछा रवाने व्हे परान ऊपर महल में चढ़ गया है। आगे बा पगरखी तिरता और बैता-बैता और अड़ने एक नदी रे किनारे छोटो गांव और गांव रे कने मतलब कंवर भवन, मतलब घुमाई करे। वाह। और घोड़ा मा चढ़ियोड़ा सिखलाई करे। करे। और राजा रो लड़को मतलब बी नदी रे किनारे घुमाई करे और हामी सुबे री टेम रे मांय बा पगरखी तिरता-तिरता आवे। हामी आवे। पळका पाड़े, उण टेम रे मांय कंवर सा आवाज करे, बे चार-पांच हाथे कामदार। वाह। बांने कियो रे, एक तालाब रे, बिण नदी रे किनारे एक तिरतो मतलब कांई आइटम आवे। आवे, पळको पड़े। पळको पड़े और बिण बारे काढो। अबे तेरू जाय परा, मांय बारे काढन लान देखे। हां, हां। तो मांय विचार करे रे बेटो आइटम कांई। ध्यान करियो रे के आ तो है पग री पगरखी। ओ हो हो हो। आ राजा साहब रे कंवर साहब रे जची के आ पगरखी ऐड़ी है तो कंवराणी कांई ठा केड़ी। हां, इण मा जड़ाव करियोड़ो। जड़ाव करियोड़ो। और इण मांय जको इतो रूप है पगरखी में, तो कंवराणी में के ठा कितो रूप है। अब कंवर साहब जार कोप भवन में जान सू गया है। दरबार पूछताछ करे रे, कंवर साहब आज कोप भवन में क्यों सूता? सूता। जण साथी-साइना जान पूछताछ करी, के भाई आ जको पगरखी है और इण धणियाणी रे हाथे म्हारो ब्याव करावो तो मैं मतलब भोजन करूं, नहीं तो भोजन ही करूं को नहीं। दरबार पगरखी देखी, देखतां पाण दरबार मन में विचार करियो रे पगरखी है, पण पगरखी रे जको पैरणियो धणी लांठो है। ओहो। तो बिणो राज दरबार ही लांठो है। हां। अर बठूं बिण लाणी हाथ में है को नहीं। धणियां ऊपर तो धणी कुण? अब राजा हमार मांय, मुंह टेम रे मांय पांच पानां रो बिड़लो फेरियो, खान प्रधान सब भेळा होगा और बस्ती नगर ने सभा रे मांय आवाज करी कि भाई कोई भी इण पगरखी री धणियाणी ने लावे, बिने 12 गांव रो पट्टो लिख देवां। हां। अब किणी हिम्मत है जको जावे, बी पगरखी री धणियाणी ने लावे। लावे। अब बणे गांव रे मांय एक रहता बे बूढ़ा, जण बे मन में विचार करियो नायण जी। हां। कि भाई आपां हालां, तो आपां इणी खोज कर। हां। तो आपां खोज करां। बे देन बोली, सा गांव मने देणा पड़ी और मैं पतो लगा। ए ले, रथ घोड़ा जोताई दिया। वाह। और नदी रे किनारे बैणा स्टार्ट होया है। आगे नदी रे किनारे बैता बैता और नदी रे किनारे कने मंडिया एक थंबियो महल चुणियोड़ो। वाह। और बींके कने बाग बगीचा लागोड़ा। लागोड़ा। आ मन में विचार करियो कि बिल्कुल ही कह जको बा नागकन्या अठेइज है। और इणूं आगे है को नहीं। बा चतुर बूढ़ी औरत और महल रे कने जावे। जावे। और दूजोड़ी दासियां ने, दूजोड़ा मतलब जो साथे हा मेहमान, बां सबां ने एक पाड़े बिठाण दीना है। बा चतुर भी महल कने जार जोर जोर हूं कूकणी स्टार्ट हुई। तो सेठ भी दयावान और नागकन्या दयावान। हाँ, हाँ। बिणी आवाज हुण और नागकन्या ऊपरों आवाज करे, वे कुण है? आ कयो, पहली मने ऊपर लाओ और पछे मैं बात करो। जणा उण टेम रे मई बा, मतलब, स्कीम हूं बिण बूढ़ी ने ऊपर लेगा। वाह। आ कने जाय भी नागकन्या रो रूप देखियो। हाँ, हाँ। रूप री महाभारत। वाह। तो बा नागदेव री बेटी। हाँ। बिने देख न बड़ी भारी आ कूकण ढूकी। ओहो। डुस्कियां भरीजन रोवे, जणा नागकन्या बोले के बाई जी, रोवो क्यूं? हाँ, दुख की बात। और हो कुण थे, मने पतो को ये नहीं। आ देन बोली, क्या कवां, कुण सांभळे दिल अपने री बात, गूंगे मन सपना भया तो समझ समझ पिछताय। पिछताय। क्या कवां कछु कयो नी जावे, कया बिना कछु रयो नी जावे, मन री बातां मन में रह गई, जण बारे गांव फुलड़ी बकरी चर गई है, वाह राव जी वाह। अब आ मन में रामसा विचार करे रे, बा कूके ही कूके। वाह। जणा नागकन्या देन बोली रे आ इत्ती रोवे। हाँ। तो के बाई जी, बात तो बताओ, बात कांई है? अरे बिना कयां मने ठा लागे कोई नहीं। आ देन बोली, चतुर बोले कि बेटा, आ बता कि थू कुण है? वाह। तो कि मैं नागदेव री बेटी हूँ। हाँ। और पियाळ में रेवण आळी। वाह। और मारे सेठ जी रे हाथे ब्याह हुयो। होयो है। और मैं मारे अठे बैठ आश्रम में मैं मारी टाइम पास करां। वाह। आ भळे बिणो गळो पकड़न रो रो कूके। ओहो। अरे थे ई बताओ तो खरी, बूढ़ा माजी हो, माईत समान हो, और रोवण रो कारण? कारण बताओ। जण देन बोली, बेटा, तू मने ओळखे को नहीं। और तेरो पिता वो मारो भाई है। ओहो। और तू छोटी। वाह। जण मैं बहन भाई आपसरी में कोई वातावरण करी, बोला बोली होगी। और उण टेम रे मैं पियाळ छोड़ बारे आ गए। अब बारे आ अठे रेवण ढूकी, माने कई साल होगा, बीतगा, और भाई परिवार कोई मने मिलियो को नहीं। और मेरे परिवार ही आज मने पतो लागो के नागकन्या आयोड़ी है। हाँ। जण मैं थारूं मिलने अठे आयो। तो भतीजी है, मैं तेरी भुआ हूँ। ओहो। जण नागकन्या बिणो विश्वास कर लीनो है। अब विश्वास कर लियो। और उण टेम रे में देन बोलियो, दासी, और मेरी भुआ आई है तो इने भोजन प्रसाद तो करावां। जणा भोजन प्रसाद री बात करी, और बूढ़िया विचार करियो, रे बेटो, भोजन प्रसाद अठे कठूं आवे? हाँ। जणा फट मतलब बा मन इंछा री मूंदड़ी मंगाई। वाह। मंगाई और वे अरदास करियो, हे परमात्मा, और मारे अठे भोजन री छाबड़ी आवणी चाहिए। हाँ, मन चाहे भोजन। मन चायो भोजन, हाँ। अब ये भोजन री छाबड़ी आई, छाबड़ी आवतां पाण और बे भुआ जी ने भोजन जीमाय दीना है। भुआ जी मन में ज्ञान करियो रे, सब कुछ है, ई मूंदड़ी में करामात है। हाँ, इणमें सिद्धि है। सिद्धि सब मूंदड़ी में है। अब ये भुआ जी वा मूंदड़ी देन बोली, भतीजी, आ मूंदड़ी मने दे दे। वाह। अर मैं ही देखूं हाथ में कित्ती फूटरी है। तो भुआ रे आगे कांई भतीजी रे, मतलब विचार करियो कि भाई भुआ अपनी है। हाँ। और इमें तो कोई तकलीफ है कोई नहीं। बा विश्वास रूपी मूंदड़ी पकड़ा दीनी, विश्वास कर दियो। अब वा मूंदड़ी दीवी और वा मूंदड़ी हाथ में पैर ली और पैर ने 5-10 मिनट आधो घंटो यो देन बोलियो, ए, मेरे तो पेट में आंटा हाले। ओहो। और पेट में गड़बड़ हुई है। गई है। और बाई जी, आपां यूं करां और नदी रे किनारे थोड़ा घूमन पाछा आवां। ए दोनों बठूं नीचे उतर गई है। नदी रे किनारे किनारे बेवे। अर बा दासी हाथे। वाह। ना ए दोनों मतलब नदी रे किनारे बेवे और बैता बैता भगवान री कुदरत ऐड़ी हुई जको बे देन बोलिया कि आप यूं करो कि मारे थोड़ा पेट में ज्यादा गड़बड़ है। हाँ। और मैं अठे बाहर में फिरन है। आऊं। अब इने एक छोटो मोटो कोई टीबो हो, बिण टीबा रे लारले पाड़े बेन बाणियोड़ा। वाह। ए ही जाई परा देन बोलियो, आप यूं करो और फटाफट जाओ, बाईसा आयोड़ा और बिने रथ घोड़ा में बाण परान अठूं लेन भीर हो जावो। बा मन इंछा मूंदड़ी मेर कने। भुआ जी कने। हाँ। अर ऑर्डर दियो, दासियां ने ऑर्डर देतां पाण बे पूगी जको जाय 5-25, रथ घोड़ा ले परान, पकड़ परान, हे जी भी बाई ने नागकन्या ने मांय बाण दीना है। अब रामसा ई रथ रे मांई बाई जी ने बाण परा और दियो फटकारो जको सीधा सीधा दरबार रे बठे पूग गया है। दरबार री नगरी में जावे और नागकन्या रो रूप देखे, देखतां पाण लोगां रा बाका फाट गया है। तो के भाई भगवान और परमात्मा री देखो बेमाता री कुदरत, वाह। जको कितो एक बड़ो भारी रूप दियो। अब राजा विचार कर और पूछताछ कराई, जना नाग कन्या देखियो रे अपन तो साथ में धोखो होगो और अपनी मौत आएगी। अब नाग कन्या ने एकदम यो महल हो, बिन में ले जान बांध दी। वाह। दासियां कने बैठ गई। नाग कन्या की, वो हारिये नी हिम्मत न बिसारिये नी राम। राम। कोई भी आदमी में दुख पड़ जावे, हाँ, तो हिम्मत हारणो की वे को? हिम्मत राखो। हिम्मत राख। अब आ नाग कन्या दासियां ने कियो कि भई, ये ब्याव रे वास्ते बात करे, वाह, तो दरबार ने कह दो कि मैं 6 महीने हूँ ब्याव करूं, 6 महीना तक मैं म्हारी माला फेरूं। भगती करूं। हाँ। और 6 महीना पूरा होते ही मैं यांरे कंवर साहब साथे ब्याव कर लेऊं। बा मन में विचार करियो, भई 6 महीने या तो सेठ जी रो लड़को आए अपन ले जाई। हाँ। और नी ले जाई तो छठे महीने आपां ऊपरूं पड़ हेटान खतम हो जावां। अर वे भुआ जी पूगा मूंदड़ी ले, हाँ, और सीधा आपरे घरे जाता रिया है। मूंदड़ी लेन घरे गया और घरे जाय परा और फट मतलब मूंदड़ी ने कियो, मूंदड़ी मन इंछा, मोरे भोजन और मिठाई आवणी चाहीजे। आहा। आप ही जीमे, बेटा पोता ने हगला ने जिमाड़े। बा मूंदड़ी आपरे खने राखे, मन चाहे भोजन जीमे, मन चाहे धन संपत्ति उत्पन्न करे। वाह। अठीने आधो घंटो हुयो और बे अडीक करी, देन बोलियो रे कोई आवता दिसे कोनी, बाईजी गया कठी? ओहो। सेठ रो लड़को कियो रे नाग कन्या कठे गई? हाँ, निंगे करो। अठी उठी निंगदास्ती करे तो कीं दिखता दिहे कोय नहीं। अब सेठ रो लड़को मन में ज्ञान करियो, बाबूजी आवता, बाबूजी जावता, गीत हिंडा रा गावता, हाँ, लागो लावरो फटकारो, बाबूजी गया गपिंदा खावता। बिल्कुल ही नाग कन्या रे हाथे धोखो हुई गयो है। अब उन्हीं टाइम रे माई बा बिल्ली और कुत्तो, वाह, ए आपसरी में वातावरण करी, देन बोलियो कि ओ आपणो भगवान है। आहा। आपण जीव रे वास्ते कितो दुख देखियो। देखियो। और जीव रे वास्ते घर मकान, आपरा घर, माता पिता ने, परिवार ने, सबां ने छोड़िया। हाँ। और इन देसोटो मिलियो। और आज ई धणी रे हाथे दुख पड़ गयो है। जने बिल्ली देन बोली, अरे ले भाई कुत्ता, आपां अठूं रवाने वां और आपां इणो दुख निवारण करां। वे जठूं इणी जको स्त्री है, बिन पाछी नाग कन्या ने लावां। लावां सा। अब उन टेम रे माई कुत्तो देन बोलियो कि गांव में और जिन जगह आपां हालां और कांकड़ में आपां रवाने हो जावां, पण अपना जीव लागू खड़ा है। हाँ। कुत्तो कियो, भाई गांव में तो मैं हालूंला कोय नहीं। क्यों म्हारा दुश्मी ज्यादा है। ज्यादा है उठे। और बिल्ली कियो, कांकड़ में म्हारा दुश्मी घणा है। तो तू होच मत कर, कांकड़ में मैं तेरी रक्षा करूं और गांव में तू बी नाग कन्या रो पतो लगाय लेजे। अब उन टेम रे में बिल्ली और कुत्ता भी महलूं नीचा उतर परा, अर दोनों ये गांव गांव रे कने निंगदास्ती करनी स्टार्ट करी है। ए निंगदास्ती करता करता बी अगी गांव में पूगा और गांव रे बारले पाड़े तो वो कुत्तो बैठ गो। हाँ। और गांव रे में बिल्ली हर घर में पतो करे। तो मोटा घर होता। वाह। अभी एकदम ये महल में जावे अर आगे बा नाग कन्या बैठी। ओहो। और बिल्ली जावती बी खोला में बैठ गई है। तो ए चारों पांचों जीव भेला रहता तो एक जीव रहता। हाँ, हाँ। और जूणी अलग-अलग, पण वो जीव एक रहतो। हाँ, प्रेम भाव। अब उन टेम रे में बिल्ली ने देखी, देखता पाण नाग कन्या आंख्या में आंसू पड़ना स्टार्ट होया है। नाग कन्या बोले, बिल्ली, मैं इतनी टेम नहीं करती, पण मेरे कने वो मन इंछा मूंदड़ो है को नहीं। अरे मूंदड़ो भुआ जी ले लियो, और अब तो मूंदड़ो खने वे तो बेड़ा पार होवे। तो भाई बिल्ली, वो हामी दिहे मकान, अर बी माई म्हारे भुआ जी रहवे, हाँ, बेरे कने मूंदड़ो है, जा तू मूंदड़ो लेन आवे तो अपन बेड़ा पार होवे। अब आ बिल्ली एक फलांग, दूजी, तीजी फलांग रे माई, बहता बहता ठेठ बी भुआ जी रे कने पूग गई है। भुआ जी दिन री टेम में सूता। वाह। नींद लेवे। अब नींद लेवे और उनी वक्त रे माई बिल्ली कने जार बैठ गई। भुआ जी का स्कीम करियो, एक मूंदड़ो बिन देखा देख दूसरो बनायो। वाह। ओरिजिनल माई पेटी में राखे, दूसरो हाथ रे माई राखे। हाँ। बिल्ली कोशिश करे कि भाई आंगली हमें तोड़ां, या हमें वो मूंदड़ो बारे काढ़ लेवां। जड़े बीने भूख लाग गई है। भूख लागी, देन बोली, छोरियां, अर फटाफट बोलाओ मन इंछा मूंदड़ो, अर भगवान कनूं मिठाई मंगावां। ओहो। अर बिल्ली कियो रे जुलम रा घर हो जाता, अर आपां नकली मूंदड़ो ले लेता। अब वो मन इंछा मूंदड़ो बारले पाड़े मंगा, भोजन मंगा, अर बैठा भुआ जी भोजन जीमे। जीमे। अर जिते बिल्ली वो मूंदड़ो मूंडा में ले परी न बठूं दौड़ गई है। अर भुआ जी करियो हाको। देन बोलियो, राजा रे कंवराणी ने बिल्ली ले जाई, राजा रे कंवराणी ने बिल्ली ले जा। हाको करियो, बेटा पोता दौड़िया। दौड़िया। कियो रे बिल्कुल ही आपणे और दादीसा रे गड़बड़ व्ही है। दिमाग री गड़बड़ हुगी। और के राजा री राणी ने बिल्ली ले जा। ले जा। आ केड़ी बात। ओहो। ताक मोटोड़ा जको है, हलवाणी है, बा लोह तपाओ और लीड़ा देवो। ओहो। दिमाग में कोई न कोई गड़बड़ है। हाँ। नाड़ गड़बड़ है। नाड़ ऊब सुब बह कोई। आ कियो बेटा, चिंता मत करो, मारी नाड़ गड़बड़ कोनी। 1 घंटे हूँ थाने ठा पड़ी के राजा रे जको आ नाकम राणी आई है, बा 1 घंटो अटला देखो। नहीं। बा मूंदड़ो ले जा और नागकन्या दियो, नागकन्या ने देता पाण भगवान हूँ अरदास कर, पालकी मंगा, बी पालकी में बैठ ने तू डरी। करी है, रवाने होया। ए रवाने व्या जण बिल्ली बोले के भाई नागकन्या, बैठो अपनो मतलब कुत्तो है। हाँ। धोरे माथे बैठो, बी कुत्ता ने हाथे लेवो। बो हाथे नी होतो तो मारे हटो आईस तो कोई। नहीं। धोरे रे कने नीचो उतार बिवाण और बिवाण में कुत्ता ने बाण परो और दियो फटकारो, सीधा बी इकथमिये महल कने पूग गया है इकथमिये महल कने। अब इकथमिये महल रे कने जावे। जावे। और वो आगे सेठ रो लड़को बैठो चिंता करे। और बे हगई जीव पाछा, वा नागकन्या और बिल्ली और खुद बे सब जीव बी महल के मई पूग गया है। सेठ रो लड़को कियो वाह परमात्मा, भारी भगवान और हमेशा सत माथे बेवे बिने भगवान बेड़ो पार एवे। सत मत छोड़ी साहिबा, सत छोड़िया पत जाय, सत के बांधी लक्ष्मी, तू बा फेर मिलेगी आय। हमेशा सत माथे रवे तो भगवान कदी फीको राखे कोई। हाँ। अब सेठ जी रे वो छुटकियो बेटो और जीवा री रक्षा करी, जीवा ने खरीदिया, बठू दिसोटो ले रवाने हुयो। हुयो। और लारे वो सेठ जी रे घाटो लागणो स्टार्ट हुयो है। तो आप आपरा करम अलग वे। अलग। और करमा रो मिले और बी सेठा रे नेनके बेटा रे भाग रो मिलतो, सेठ रे लड़को रवाने हुया पछे धन माल सब ठाए हुए। गयो। सेठा ने मांई दुख पड़ गो और बेटा अर बे सब दुखी हुगा। लकड़ी री भारी बेचे, पेट भराई करे, वो एक थम्बी महल रे कने आया, आवाज करी और सेठ रो लड़को पिताजी ने देख लीना है। देखता पाण आंख्या में आंसू आवे। आवे। ओ कियो रे पिताजी री आ हालत। ओहो। जेड़े माताजी, जेड़े भाई, ओहो। भोजायां बे सब एक ही जगह ढूक गया, परिवार आया। अब आवाज करी, आवाज कर ने ऊपर बुलाया। बुलाया। तो थे ऊपर आओ, मैं थाने पइया टका देऊं, मैं जितो माल है वो सब खरीद लीनो हो। ए मन में विचार करियो रे, ऊपर बुलान केठा देवे या नी देवे? हाँ, काई। तो के नी, आप पधारो, आपने मैं माल रा पइया देऊं। विश्वास कर सबा ने ऊपर बुला लीना है। ओ लड़को जार पिताजी हूँ प्रणाम करियो, माताजी हूँ प्रणाम, भाई भोजायां सब हूँ प्रणाम करिया। वाह। और पिताजी बिनो शरीर देख अन बिनो विचार करियो कि बेटा तने ओळखियो कोई नहीं। तो के पिताजी हगई मैं बो हूँ, जको मैं जीवा रे बचावण वास्ते बे खरीदगारी करी। हाँ। मैं बिणज व्यापार नहीं खरीदियो कि भाई एरो जीवा रो बचाव करणो तो भगवान अपने भलो करी। तो ए जीवा रे वजह हूँ पिताजी, अब वो मूंदड़ो मन इंछा लाई, अर कियो भाई मूंदड़ा ने अरदास करी, भगवान री कृपा वे और मारे अठे हीरा पन्ना रो ढिगलो होणो चाहिए। आहा। ऑटोमेटिक एकदम मोरा और हीरा पन्ना बरस। हाँ, बोल लागा। लागा और भगवान परमात्मा री कुदरत हुता पाण पिताजी खुशी हुया और सेठाणी जी बड़ी भारी खुशी हुई। वाह। और भाई भी खुशी हुई गया है। बे पहली आंख्या में आंसू काढ़िया के भाई तेरे वजे हूँ म्हाने मिलतो और तू घरू निकालो, देश निकालो दियो, दिया पछे मारे में ही दुख पड़ गयो। जणा वो विचार करियो कि भाई अपनो हगला रो भाग्य भेला है। हाँ। और पछे चार पांती करी, वाह। चार बंट कर और माता पिता री अच्छी सेवा करी, सेवा करी। और बैठा राजपाट। होया। एड़ो ग्राम सा विचार होयो। आ बात आपां अठी व्ही सा पूरी, आ पूरी बात आप लोगों ने कीकर लागी कमेंट करने बताजो। अच्छी लागे तो वीडियो लाइक करजो, आगे भी शेयर करजो। और बहुत सारी एड़ी ज्ञान री बातां हुणने वास्ते रावजी फिल्म स्टूडियो चैनल आप लोग ज्यादा से ज्यादा सब्सक्राइब करो। और आप लोग 80% लगातार बात रेगुलर सुण रिया हो और सब्सक्राइब केवल 20% ही है, तो आप लोगों से ओ कहणो है, आप लोग ज्यादा से ज्यादा रावजी फिल्म स्टूडियो चैनल ज्यादा से ज्यादा सब्सक्राइब करो। राम राम सा, धन्यवाद।